السلام علیکم۔ آز بناوو أسۍ ماز یکھٕنۍ، یۄس کہِ کٔشیٖرِ ہٕنٛدِ ہر أکِس گرس منٛز چھِ یِوان بناونہٕ۔ چاہے عیٖد ٲسِن، کانٛہہ بوٚڑ دۄہ ٲسِن، مُبارکٕچ کتھ ٲسِن یا بس شوق ٲسِن کھٮ۪نُک، ماز یکھٕنۍ چھِ سٲری بناوان۔ آز ہاوو بہٕ تۄہہِ أسۍ کِتھ کٔنۍ چھِ گرِ بناوان یہِ۔ ییٚتٮ۪ن چھُ مےٚ نیومُت ماز، یہِ چھُ چھٔلِتھ رلومُت اَسہِ پریشرس منٛز۔ اتھ ترٛاوو آب پٮ۪ٹھس، بیٚیہِ رلاوو رُہن۔ تُہۍ ہیٚکِو دٔگِتھ یا ثابوٗت رُہن رلٲوِتھ۔ نوٗن ٹیسٹ مُطابِق، تھوڑا سا رلاوو اتھ منٛز رۄنٛگ ترٛےٚ ژور، نِچ ٲل ترٛےٚ ژور، بٕڈ ٲل اکھ یا زٕ تہٕ دالچیٖن کلم اوٚڑ۔ سۭتۍ رلاوو اتھ منٛز أسۍ بٲدیان چمچہٕ اکھ۔ اگر ثابوٗت بٲدیان آسہِ، سُہ چھُ زیادٕ بہتر۔ شونٛٹھ رلاوو تھوڑا سا، بیٚیہِ چھَس بہٕ رلاوان میٖٹ مسالہٕ، اَمہِ سۭتۍ چھُ واریاہ زیادٕ مَزٕ گژھان۔ یہِ کَرو وۄنۍ تیار پریشرَس منٛز یوٗت کال یہِ 70% یا 80% تام نرم گژھِ۔ خیبر دۄد چھُ مےٚ کوٚرمُت ییٚتٮ۪ن استعمال، خیبرُک زامہٕ دۄد، یُس ہر أکِس جایہِ ایٚویلیبٕل چھُ آسان۔ تہٕ یہِ رلاوو أسۍ بانَس منٛز تہٕ اَتھ دِمو أسۍ کھلَن۔ کوٗشِش گژھِ کَرٕنۍ موٚٹ بانہٕ رَٹُن، یَتھ ژوٚک آسہِ موٚٹ، تَمہِ سۭتۍ چھِنہٕ لٲرِتھ گژھان یہِ کینٛہہ۔ اَتھ منٛز رَلاوو أسۍ ٹھوٗل اَکھ، تَمہِ سۭتۍ چھَنہٕ پھَٹان یَکھٕنۍ کینٛہہ، نَتہٕ چھِ اَکثَر زامہٕ دۄد جلدی پھَٹان۔ تہٕ اَتھ رَلاوو أسۍ ٹھوٗل اَکھ، دِمو اَصٕل پٲٹھۍ کھَلَن تہٕ وۄنۍ تھاوون یہِ گرٛٮ۪کنہٕ خٲطرٕ۔ یوٗت کال گرٛٮ۪کھ کھَسہِ گۄڈٕنِچ، توتہِ گژھِ کوٗشِش کَرٕنۍ اَتھ کھَلَن دِنۍ۔ تَمہِ پَتہٕ چھُنہٕ پھَٹنُک آسان چانٕس کینٛہہ گۄڈٕنِچ گرٛٮ۪کہِ پَتہٕ۔ وۄنۍ رَلاوو أسۍ زامہٕ دۄدَس منٛز تہِ مسالہٕ تِمَے، رُہَن، نِچ ٲل، بٕڈ ٲل، دالچیٖن، رۄنٛگ، بٲدیان چمچہٕ، شونٛٹھ رَس تہٕ بیٚیہِ میٖٹ مسالہٕ اگر تُہۍ چھُو یَژھان، سُہ ہٮ۪کِو تُہۍ اَتھ منٛز تہِ رَلٲوِتھ۔ سۭتۍ رَلاوو نوٗن۔ یِمَن چیٖزَن تہِ دِمو اَصٕل پٲٹھۍ وۄنۍ کھَلَن تہٕ مۄٹراوُن زامہٕ دۄد۔ یَپٲرۍ رَلاوو اَتھ منٛز أسۍ گٮ۪و چمچہٕ اَکھ بٔرِتھ پَہَن، کیٛازِکہِ اَتھ گژھِ مَزٕ گژھُن جان۔ کٲشُر تیٖل کَرون أسۍ گرم تہٕ اَتھ منٛز رَلاوو أسۍ گنٛڈٕ اَکھ زٕ۔ اگر تۄہہِ پرٛان چھُ گرِ ایٚویلیبٕل، تیٚلہِ گوٚو پرٛان رَلاوُن، سُہ چھُ زیادٕ بہتریٖن ٹیسٹ دِوان۔ گنٛڈٕ تَلون أسۍ تہٕ اَمہِ پَتہٕ چھُ اَسہِ اَتھ پیسٹ بَناوُن۔ تھوڑا سفید پیسٹ اگر چھُو چاہان تُہۍ گنٛڈَس گژھِ آسُن، تیٚلہِ گژھن یِم کَمٕے پَہَن تَلٕنۍ تہٕ بیٚیہِ گژھِ اَتھ سۭتۍ رَلاوُن مِکسَرَس منٛز اَکھ زٕ کاجوٗ۔ تُہۍ وٕچھِو، یہِ سفید پیسٹ چھُ بَنیو تۄہہِ گنٛڈَن ہُنٛد۔ وۄنۍ رَلاوو أسۍ یہِ گنٛڈٕ پیسٹٕکۍ ترٛےٚ ژور چمچہٕ یَکھنہِ منٛز، دۄدَس منٛز یُس مۄٹان چھِ، تہٕ بیٚیہِ رَلاوو تِلہٕ ہَن تہِ تھوڑا سا، زیادٕ نہٕ کینٛہہ، کیٛازِکہِ اَتھ چھُ اَسہِ گٮ۪و تہِ ترٛوومُت گۄڈَے۔ یَپٲرۍ کھولو أسۍ پریشرُک ڈَکھنہٕ۔ اگر ماز آسہِ سیٚنیومُت جان، مٲنِو تُہۍ 80-90% تانٮ۪تھ، تہٕ تیٚلہِ کَرو أسۍ ماز رَس الگ تہٕ ماز الگ۔ یَپٲرۍ ہیٚکِو تُہۍ وٕچھِتھ، تیٖل تہٕ گٮ۪و کھوٚت سورُے پٮ۪ٹھ کُنَتھ، یہِ دۄد چھُ اَصٕل مۄٹیومُت۔ تہٕ اَتھ منٛز رَلاوو وۄنۍ أسۍ یہِ ماز تہٕ بیٚیہِ ماز رَس تہِ۔ ماز رَس گژھِ پھیٖرِتھ ترٛاوُن، اَتھ چھِ آسان منٛزٕ أڈجہِ نِچہِ نِچہِ، بیٚیہِ مسالہٕ تہِ زیادٕ۔ اَمے مۄکھٕ چھُ یہِ پھیٖرِتھ ترٛاوُن۔ ییٚتٮ۪ن رَلوو اَسہِ ماز تہٕ وۄنۍ رَلاوو أسۍ اَتھ منٛز ماز رَس، یُس مےٚ پھیٖرِتھ چھُ تھوٚومُت اَصٕل پٲٹھۍ۔ یہِ رَلاونہٕ پَتہٕ دِمو أسۍ اَتھ کھَلَن، تہٕ کھَلَن دِنہٕ پَتہٕ رَلاوو أسۍ اَتھ منٛز پُدنہٕ۔ ہوٚکھ پُدنہٕ چھُ واریاہ زیادٕ شوٗبان یَکھنہِ منٛز۔ آزکَل چھِ کینٛہہ لُکھ ترٛاوان دانہِ وَل تہِ، فرٛٮ۪ش دانہِ وَل، مگر ہوٚکھ پُدنَس چھِ پَنٕنۍ الگٕے شان آسان۔ ییٚتٮ۪ن رَلاوو أسۍ ہوٚکھ پُدنہٕ اَتھ منٛز، دِمو کھَلَن، تھاوو ڈَکھنہٕ بنٛد تہٕ کینٛہہ کال کَرون بیٚیہِ تیار یَکھٕنۍ، یوٗت کال یہِ مۄٹہِ تھوڑا بیٚیہِ تہٕ بیٚیہِ گژھِ مَزٕ مازَس تہِ۔ ییٚتٮ۪ن ہیٚکِو تُہۍ وٕچھِتھ، اَسہِ تُل ڈَکھنہٕ تھوٚد تہٕ یۄس یہِ ماز یَکھٕنۍ چھِ، یہِ چھِ تیار۔ یہِ چھِ واریاہ زیادٕ بہتریٖن ٹیسٹٕچ گژھان۔ شُرۍ ٲسِن، بٔڑۍ ٲسِن، کانٛہہ تہِ ٲسِن، یہِ ماز یَکھٕنۍ چھِ سارنٕے واریاہ زیادٕ پَسنٛد یِوان۔ یہِ کَرون أسۍ وۄنۍ ڈِش آوُٹ۔ یہِ چھِ گرم گرم کھٮ۪وان أسۍ گرم بَتَس سۭتۍ کٲشِر، تہٕ اَتھ چھُ تٔتھۍ سۭتۍ زیادٕ مَزٕ لَگان۔ ژۄچہِ وغیرہ سۭتۍ لَگہِ نہٕ اَتھ مَزٕ کِہیٖنۍ، اَتھ گژھِ پَنُن کٲشُر بَتہٕ آسُن تہٕ تٔتھۍ سۭتۍ چھُ اَتھ بہتریٖن ٹیسٹ یِوان۔ تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ، یہِ چھِ اَسہِ مۄٹِس مازٕچ بَنٲومٕژ، تُہۍ ہیٚکِو کانٛہہ تہِ پیٖس مازُک ایٚویلیبٕل یُس آسہِ، سُہ کٔرِتھ استعمال۔ تہٕ اُمید چھِ تۄہہِ کھٔژٕو یہِ ریسِپی پَسنٛد تہٕ سیم وییَس منٛز کٔرِو تُہۍ تہِ ٹرٛاے۔ بیٚیہِ لیکھزیو کَمٮ۪نٛٹسَن منٛز کہِ کیٛاہ تُہۍ تہِ چھِو سیم یِتھَے کٔنۍ یَکھٕنۍ بَناوان تہٕ تۄہہِ چھو پَسنٛد ماز یَکھٕنۍ۔